Kombi anae, ta be ku ma lao kai papamu ke. Marau ke, kira. Lai lao darura mori kalau nggomi ke. Pada pam capi nama ita dosa nawa, kasi ade ta. Ede ku tupamu anae. Ti loa di nefa ba mama. Iyo ja dohoe, ma da bade kone dula, ma da fiki ana ro'o mpoi na'e ake de. Ngge'e wi'i paki nahu ma na'e loko ake. De andou na ringu poda. Andou ja au dula re. Dula lu'u di uma hengga roa. Ncao lo'o nahu sanai-nai, wati wara rau fikina ana ke ma sakola. De bune ku cara nahu nconggo kone piti di niki uma dou ake di lao sakola kai ana. Rawi andou ire sama labo au kombi rumae. Ire, tenga mati ku mori kena kini. Lamu ake, ake di lua kai ba nahu oi pana. Ngena kai ba nahu ake. Ngge'e ka sengsara mu mori nahu lo'o ana nahu. Iyota. Urung ada ini. Kita lokon, woi. Ta be ake, dia. Au si bate ke maki ita? Dia hok barang wara ada. De mada ma sodi mbali di ita. Wara piti selama ake lambe ini ke bongi ra bahe de ake? Aina bade nggahi, aina bade nggahi. Fiki pu ke, calo di ma losa. De, pernah piti ka, ana ke mada. Tiwara nuntu, tiwara nuntu. De, ana ma losa. Ana ma sodi ita ta be lao kaimu. Sakola, ana ma lao sakola sanai-nai tiwara kone piti. Topo lao landa nahu janga aka. Di ru'u ba sakola kai ana, kok da fiki kaimu. Fiki ra. Aku ja mai ake ne, ncao lo'o nahu, ncao. Ma, Papa, ita doho ke wali saran sawa mu. Wati fiki mada ke waura na'e. Au tentang mana kai fiki da ndake kaina ke. De, anamu ma nggahi de. Ando ku to'i ana de, na waura na'e. Waura ntau fiki, bau da hargai kai mada doho dua ke? Ni tira. Ede malas nahu dula ta uma koro, woe. Oha na tira sadia. Bosan nonda kancau. Sonem kancara. Ma ne'e kancara mada labo ana. Ede fiki. Mene laka me. Mene laka me. Papa! Iri dikasih terbang dong, Beb. Iri terbang sudah cantik sekali terbangnya, Beb, ya kan? Ndake ku Beb, mada ke wara ne'e ku sodi si ita ntoi wa'u sebenarnya si. Bune ai ku wi'i paki mu wei mu ka ni? Sedangkan ita ke sancau-ncau si maru labo mada. Tenang, Beb. Paling sanai dua nai wali lah. Nanti re win pa ma wi'i wei ya ni. Terus win nika lao Cika. Tapi bune ai ku? De nggina sabar aja, sempo mpuro ni. Mada ke bosan menunggu si. Mada ke ne'e memiliki ita seutuhnya dari ujung kepala, ujung kaki sampai pertengahan. Ede, bukannya aka ka rahi la Cece ya? Ake ra ngoa kai pu nahu la Cece. Nahu ke wara ne'e ku ngoa ni aka nggomi. Wara sahau adeku si aka nggomi, cina. Jujur aja, cina. Aina cili ka rawi ake. Sebenarnya nahu kan ndede wara edaku rahi nggomi si. Tapi ta aka edaku dua labo siwe si edaku. Pala nahu kan ndede wara raka fotona ni, ngarana ternyata de la Cika. Ake re fotona ke. Ede ake pala andou de, bune pahu karefa kalo. Di mai kai ba ncao nahu lao rahi sanai-nai. Inae model andou aka. De tika ra gaga ja pu nahu nai. Dari segi body aja na gaga pu nahu, cina. Ipi ja ra ntewe ka na andou aka, ima na ntau fiki ra ntau au. Ede re, cina. Pas lao eda wali ba nahu awina de, lao gande dua na lao na kala kai. Alah Robi, de boha ku keinginan nahu aka cina labo angi wali ni te. Ira. Nahu harus sodi kejelasan dan harus telepon dan SMS andou aka. Nahu ate no, ngena wa'u. Nahu nggak mau tahu, nahu harus telepon ke andou. Coba ne'e telepon. Dua dou ne'e telepon ba nahu ke. Rahi nahu labo ari nahu. Soalnya nahu bune si nggahi samar-samar si eda andou siwe de bune lenga ba ari nahu ke. Ede, bau si da hanta li kaina ke rahi nahu ke? Impel, ba da hanta na rahi nahu dengan telepon. Halo. Ari, ta be si nggomi? Nggomi mu pata kan la Cika lenga sama sekolah labomu? Kirim ja pu nama, please. Ku mohon. Oci, kirim oci. Ede nuntu darurat, kirim oci. Ide. Kok bade si nggomi kalau andou ake re lenga ari nggomi? Sebenarnya bade ba nahu ntoi ra hubungan angi memang. Pala ba nahu diam diri, batin. Tapi nahu enggak. Tiru wa'u ku sia ra sara sasa ta ake. Nahu harus si bune si nggahi re mempertahankan nahu sebagai istrina dan sebagai anak yang harus dia tanggung. Bade nahu ke lenga ba ari nahu. Ceritana re, rahi nahu ka lao nconggo na aka sia ake. Ti bade ku pila juta nconggo. Ka rahi nahu ti pernah ngoa na nahu. Enteng-enteng sia doho ka ni. Bade ba nahu ke rahi nahu ke nconggo aka sia. Pala ti bade di ma lao ne'e angi dah. Wara di Facebook chat ra au dohona ka, bade ba nahu, pala nahu ti pernah ku nggahi kere ita ake. Pala ba karna ake wa'ura maja adeku di nggomi mai ngoa mu sia doho mesra ita ake, ya udah. Nahu harus di itu. Nahu tiru wa'u sia ra sara. Ti pungge telantarkan ana nami ke. Ana nahu wa'ura made ba dunggi ba sia. Tiwara fikina sia. Ampo sia ma lao kacacaru iu lao andou siwe nciro mpa aka. Bune pahu udi made ra karefa kalo aka. De wi'i na wei masa ake labo ana ma gaga. Bayangkan, iha adeku. Ya udah, nahu tiru wa'u ku sia ra sara. Harus lao tio. Mai ta lao tio, mai. Mai. Ndake si ede ku. Oh, dah ki kurang akhir kamanca kamu. Assalamualaikum. Au si kini? Doho, doho, doho. Mede wa be. Kan tujuan mada mai ta ake kan klarifikasi. Be ku nggahi wei ita ke wa'ura mai kepala desa ra, pas taho ma mai uru masalah ake ke. Oh, ndede. Ngena, ngena. Ampos di rahi de, di kanta kena. Poron rahi ne'e ka iha ro mo nahu. Mai senta be ka gumen. Ade di ako da kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. De, ayo coba ni empel. Ana, oh Ana. Ana Anis. Mai, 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 losa o, harus ke Borosera, sentak bet. Wa'ur wara kepala desa, tetangga ma lao ngoa mada lo eda ita doho mesraan. Silakan klarifikasi. Tujuan ita doho mai ta ke di au bune? Silakan. Ndake ku Bunda Cece yang paling cantik. Kedatangan nami berdua ke, ne'e klarifikasi bahwa ngara nahu ke wara benar-benar mbou si di sosial media. Jujur, mada ke benar-benar maja adeku, sumpah. Maja ade karena ngara mada ke kambou ba ita ede ma sok cantik re. Bune da rai kai rahimu aka mada? Penampilan ita aja udik. Sedangkan penampilan mada ke benar-benar membahenol, menggoda seorang lelaki semua. Ni wa'de ba ita sa'e, rahi ita ke nconggo aka mada. Jadi segalanya apapun yang terjadi aka ita doho pada saat ake, sodipu rahi, aina sodi mada doho. Ede ti ipi ka male-male melu pahu ita de, wara bune udi made de. Jelaskanpu aka weimu ka, au hubungan ndai dua ke. Jelaskanpu. Aina kamidi weki. Mada wa'ura maja ade ke kambou ba wei ita ngara mada ke. Jadi ndake ke wei. Nahu ro kai ili kai ku nuntu. Nuntu si nahu deni poda sia. Tiwara status au-au. Ba gara-gara nconggo ede bani. Tiwara ne'e angi segala macam ke wei. Bune nggahimu dengan segampang ede terus nggahi kandede? Wa'ur wara buktina, wa'ur wara bukti. Be, Bece, ana Bece. Ke, chatmu duamu ke. Sayang-sayang, mesra-mesra, bau da ra ka ngaku? Lain alasan nconggo ede, de nconggo alasan makalai. Hubungan ita doho dua ke ku wa'ur bade mada ntoi wa'ur, cuman batin mada, dan sekarang mada baru berkoar ka Facebook. Kamaja ku pelakor ma da maja ake loa kai na ngaku. Ake bukti nyata. Lao ro mena mbele abi didi. Lao ro mena mbele abi didi, bau da ngaku kai, ha? Lao bola lao ku tabe. Laki. Lao dua aka Lakey. Is my dream, Mas. Not that. Ah, not that. Ah. Bau da ngaku, ha? Bau da ngaku? Ngaku, ngaku. Bau de? Bau kamidi kaimu weki, ha? Bau kamidi kaimu weki? Nggomi ake harus. Midi, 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 midi. Kenapa sih kamu begini? Midi. Dia sok cantik ke dia. Saya memang cantik. Midi, midi. Midi. Oh, midi. Gotokan aku kepala desa. Sini, Bang Haris, sama aku aja. Nggomi lebih memilih pelakor. Iya, iya. Ma da maja aka pernah di istri labo anak mah. Malahan saya lebih pilih pelakor daripada. Kami tidak ingin kau. Nggomi gompang, nggomi gompang, nggomi gompang are. Unik banget sih penampilannya. Itu. Gimana laki-lakinya nggak lari. Da hargai nahu sebagai kepala desa ke de. Midi, doho midi nggomi. Doho, doho, doho. Doho mena, doho mena. Ya, Pak Kades. Ndake si wi. Nggomi ke anae, wa'ur wara wei, wa'ur wara anamu. Ba bau da ntau kai fiki? Wa'ur wara bukti ma nggomi ke ni selingkuh menamu. De bune ku lao ne'emu jelaskan ba nggomi ke? Ndake, Pak Kades e. Mada ke, tiwara poda rawiku. Dokai si ili rawi mada ni. Tiwara status au-au mada labo sia ke. Alah, ili rawi, ili rawi. Wa'ur wara bukti. Ke, tetangga ke eda langsung nggomi doho dua kacacau mena angi, gande mena angi, pohu mena angi. Bau da fiki kaimu ede de, ha, da fiki kananu kaimu? Ke, cabe, poda nggak? Poda ni, la eda mu awi na. Santabe ta kepala desa e. De, wa'ur wara bukti. Ku wa'ur wara saksi rau mo re. Cau ne'e kancara. Kake aja ku, Beb. Karena ake kan wa'ura pada sara'a mantau hubungan ndai ke. Lebih baik ita ngaku aja. Ita mau pilih weimu bune kalo fa mango ake atau pilih mada ma lebih cantik ake? Ku lao. Midi, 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 dou da maja, dou da maja. Midi, midi, ini, ini. Atau pilih siapa kita? Taho pu pilimu dou ni, ede daripada nahu di weimu. Dadah. Papa! Ire bumi baki mana bawa nami, tapi gimana mau mati. Ede lembo ade mena re. Ade mena ya. Akur gini. Ede ku kore. Ma kento tio pu pai wa'u dou di mori made labo. Iya. Aina ipi kejar masalah dunia ke, karena masalah dunia jabang ka iha ndai ke. Iya ra, lembo ade mboto. Lembo ade ko.